Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura asina akordu ho Banku BNCTL kona-ba projetu Institutu Politékniku Betano. Ba jornalista sira, Diretór Jerál Hernani Viterbo da Costa Soares informa, objetivu asina akordu ne'e atu fasilita transferénsia osan ba uma-kain 55 ne'ebé afetadu husi obra konstrusaun Institutu Politékniku iha Betano. BNCTL atu fasilita transferénsia osan indemnizasaun ba iha populasaun afetadu ba iha obra Ministériu iha Betano ba Institutu Politékniku Betano, ba 55 famílias ne'ebé afetadu husi projetu. Ne'e prosesu ne'e kleur tebes, tapi sira mau bawa orang ke maka, orang ke kota maka. Sira ne'e tanba ita tenke atu iha dadus ne'e, tanba ne'e la'ós Ministériu Ensinu Superiór mak mesak halo prosesu ba apuramentu dadus. Ita pode hatene katak iha rai ida, iha uma iha laran, iha ai-horis iha laran. Entaun, ami tenke koopera ho Ministériu Agrikultura, kuandu haree ba iha ai-horis. Ba uma ami tenke koopera ho Ministériu Obras Públikas, atu sira bele halo identifikasaun loloos, uma ne'e, nia presu hira, tuir padraun ne'ebé ke Ministériu Agrikultura iha ba ai sira, sasán sira iha laran, i ba uma husi Ministériu Obras Públikas. Tanba ne'e mak ita presiza tempu atu bele halo apuramentu ho di'ak, i ita tenke publika tuir lei iha fatin, atu komunidade sira haree fila fali, loos ona ka seidauk. I finalmente ami prosesu to'o inísiu do ano tinan ne'e, ami publika, i la iha rejeisaun husi komunidade sira. Entaun, ida-ne'e pasa mai iha Konsellu Ministru, depois ba iha Ministériu, Ministru halo ajenda ba iha Konsellu Ministru, aprova rezolusaun ida, i husi ida-ne'e mak ita halo prosesu, halo pagamentu. I ita pode hatene katak mudansa de governu, ami presiza aprezenta fali ba ministru, para nia bele hatene, i finalmente ami finaliza prosesu de pagamentu. Mas orsamentu hira, orsamentu atu apoiu ba iha família? 75 mil e tal. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, António Vitor esplika, BNCTL nia knaar ne'e atu fasilita de'it, maibé atu selu ba família afetadu, obra ne'e sei selu husi projetu na'in sira. BNCTL atu fasilita pagamentu. Agora ne'e mak ne'e BNCTL fasilita. Fasilita de'it, tanba selu ne'e husi donu do projetu, mak sei indemniza sira ne'ebé afetadu husi projetu. Banku Komersiál, tuir kbiit ne'ebé iha, ami iha terrenu, ami iha Same, ami iha baze, ami sei fasilita pagamentu ne'ebé ke governu ba projetu selu ba ema ne'ebé afetadu husi projetu. Sin, akordu loos ona, osan iha banku, ami bele fasilita daudaun sira ne'ebé ke iha ona konta bankária. Nasaun iha DJD iha konta bankária foin por volta de 26 pessoas. O restu ne'e, sira presiza iha konta bankária para se donu projetu transfere osan ne'e ba iha sira-nia konta, hanesan ami, iha ami-nia banku móvel. Bele hodi banku ba to'o iha baze para sira bele foti sira-nia osan. Entaun, ita-boot sira kompletu, dadus kompletu, paga ka? Dadus kompletu, sira ne'ebé iha konta, bele selu. Até sira ne'ebé ke ATM bele osan tama, ne'e ba tika iha ATM, bota la presiza iha, ba forma iha desa ba bota. Portantu, ho asina akordu entre Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho BNCTL ne'e, bele aselera prosesu pagamentu. No ho totál orsamentu atu selu ba família afetadu uma-kain 55 ne'e, hamutuk 75.802 vírgula sentavus 58 dolar amerikanu. Reportajen Febriana dos Santos, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.